काऊ डॉक्टर साहब, दो दिन वी गया, यो मौसम कई बगड़ी रह्यो है, पानी आई रह्यो ने यो ने, अंधारी रह्यो ने, हैं, अगरा काम बंद करी दिया ने, नींदनो ने खोदनो ने। असो ही है यार, अबे पानी अबे आवे ने आवे ने, वो तो भगवान के हाथ में है, तो अबे कणी भी टाइम पे आई जावे ने, वो मौसम है यो तो, कणी भी टाइम बगड़ी जावे वो। तो डॉक्टर साहब, थी मनका को इलाज करो तो थाए यो भी ध्यान वेगा कि मौसम का बगड़ी रह्यो ने यो पानी का आई रह्यो, यो भी मालूम वेगा थाए तो। हाँ, वेंडी रांड का, मु मनका को इलाज करूँ, मु कोई मौसम विभाग को अधिकारी थोड़ी हूँ कई, हैं, जो यो बती दूँ मु, हैं, कि पानी का आई रह्यो ने, यो का वी रह्यो ने, हैं। जदे पाछे सर्दी खांसी ने मौसम बगड़े वन टाइम पे बुखार आई जावे ने, वो तो बक्के कर दो थी, तो यो पानी आई रह्यो ने, यो अंधारी रह्यो ने, यो भी बक्के करो के? कई वेंडा हरी की बात कर रियो यार तू, हैं? एक तो दिमाग खराब है यहाँ, ऊपर थी हाँ यार, यहाँ ठंड वारना री बाजी री मौत हो, यहाँ एवरा पीली को दौड़ रही थी, ने तू दिमाग खराब कर रियो। चलिए, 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 आपके अपने मंदसौर शहर में भव्य मेले का आयोजन हो चुका है। श्री पशुपतिनाथ मंदिर के प्रांगण में पशुपतिनाथ के मेले में चलिए मंदसौर में। महादेव पशुपतिनाथ की नगरी मंदसौर में भव्य मेला। चलिए, चलिए मंदसौर के पशुपतिनाथ भगवान के मेले में चलिए। ओ पप्पा, मंदसौर का मेला को एलान लागी गयो, मु चालूँ मंदसौर का मेला में, अभी चालांगा। हाँ, पोची मो ली ग्या था ही कोनी, एक जन आपणे गांव का सब सोरा गया था मंदसौर का मेला में, थी मो ली ग्या था ही कोनी। मंदसौर का मेला में झूला में झूला ही कोनी, मु तो जलेबी ने लालू ने, ए, सब खाऊँगा ने केलवा का चेक ने डम्पन सब डूंगा, मंदसौर का मेला में चालांगा, पप्पा पड़ी गयो, यो एलान लागी गयो। चलिए, चलिए, चलिए मंदसौर के मेले में, मंदसौर के मेले में चलिए, चलिए, चलिए। शानदार प्रस्तुति देने आएंगे बहुत ही बड़े-बड़े कलाकार और रंगारंग कार्यक्रम, ऑर्केस्ट्रा, भजन संध्या व बहुत सारे अलग-अलग कार्यक्रम और बहुत ही बड़े-बड़े कलाकार प्रस्तुति देने आएंगे। तो चलिए मंदसौर के भव्य शुभ आरंभ के मेले में, चलिए पशुपतिनाथ महादेव की नगरी मंदसौर के मेले में। मेला को एलान लागी रह्यो है, ने सोरो जीव खई रह्यो, अने ली जाजो। हाँ, मारो जीव मती खाओ, ने यो सोरो थाको जीव खई रह्यो के। अने ली जाजो, मेला में घुमा लाजो। माको जीव मती खाओ यहाँ ने। हाँ पापा, मंदसौर को मेलो पड़ी गयो, मो मालूम है। पशुपतिनाथ को पड़ी गयो। हाँ, एलान वालो आपणे गाम में अबार आयो, लेकिन मो मालूम है कच्ची है। मासी की थी, ये मंदसौर मेलो पड़ी गयो आज। हाँ, ये मंदसौर मेला में जाऊँ मु, छो साल जो थी मने ली जाजो, थी मने ली जाओ कोनी, मैं आदमी कुआं जाएगी। मंदसौर मेला में ली जाजो मैंने। अरे हाँ, अरे हाँ, जीव मती ले, ली चालांगा। जान चालांगा, नोरो एक महीना को पड़े वहाँ तो। चल चालांगा। चल चालांगा कोनी, चालनो पड़ेगा, थी न्यू को, हाँ यार ने। हाँ, बार आपणे यो दो दिन पानी वते मिलो उगड़ी जावे ने, पछे नींदनो खोदनो वी जागा ने पछे चालांगा। घुमाई लूंगा तो एक दिन। ये, मु तो मेला में जाऊंगा, ये। दर्शकों, मु तो मेला में जाऊंगा मंदसौर का, थी जई रहा कि नी जई रहा, कमेंट करने बताड़ो, ताकि यहाँ थी मंदसौर कतलो चीती है, वो भी कमेंट में बताड़ो माए। हाँ, मु तो मंदसौर का मेलो देखूंगा, भले कई भी हो। हाँ, वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब कर दो।